Амыргын-на, хүндүлүг көрүкчүлер! «Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавыстың бөгүнгү аалчызы башкы, шүлүкчү, эртемден, Тываның күрүне университединиң тыва филология болгаш ниити дыл эртеминиң кафедразының доцентизи Айлаңмаа Мылдыргыновна Хертек. Экии, Айлаңмаа Мылдыргыновна. Экии. Хемчиим бажы — адам чурту, Кара-Чода бедик сүвүр, кайгамчыктыг Күчүтен дег ак оюк, кайгамчыктыг Мешпен-Хөлдүң чурумалы, алдын аржаан Шындазыным, авыралдыг Сайлыг-Хемим, Оңгул-Оюк делгем тайгам, онза чараш мээң чуртум. Бо одуругларда чыып бижээн силерниң сөстериңерден чер-чуртуңарны тодарадырын оралдажыр-дыр бис, Айлаңмаа Мылдыргыновна. Төрээн чериңер, аал-бодуңар, ада-иеңер, ук-төөгүңер көрүкчүлерге чугаалап бээр силер бе? Мен бодум Бай-Тайга кожууннуң Бай-Тал суурга төрүттүнген мен. Ада-ием ол үеде малчыннап чораан, Хемчик бажынга. Дараазында чылдарда авам почта шугумунга ажылдап чораан. А бодум ам чаа силерниң таныштырганыңар Хемчик бажының чараш черлеринге болгаш база Хемчик бажындан аңгыда Шуй бажының чараш черлеринге, Каа-Даксы, Оңгулуг-Оюк дээн хевирлиг черлерге ойнап өскен мен. Чогум бодум кады төрээннерим үш кижи турган: улуг угбам бар, база ортун угбам болгаш эң-не хеймери мен. Үш кады төрээн угбашкы шупту башкы мергежилдиг болган бис. Четтирдивис. Ожук дажы дег үш угбашкының хеймери, эрге-чассыг өскен, Бай-Тайганың, Бай-Талдың мерген кызы бооп, мынчаан чонга таныштырып болур ышкажыл. Ынчаарга силер баштай-ла шүлүкчү кылдыр билдинип келген силер. Башкы болу бээриниң мурнунда безин шүлүкчү, ооң соонда башкы, ооң соонда эртемден деп мындыг чадаларны эрткен. Силерниң төрүттүнген үеңерден ажыл-амыдыралыңар-биле таныжып көөрүвүске, эрткен орууңар мындыг болган. Чогаал ажылын кажан сонуургай берген, баштайгы чогаалыңар кажан чонга билдинип келген, чогум черле чогаалды чүү дээш сонуургай бергениңерни таныштырып көөр силер бе? Эң-не баштай шүлүүмнү алдыгы класс тургаш бижээн мен. Ол шүлүктүң адын «Хар» дээр. Ынчан ам эң-не баштайгы хар чаап турда, ол харны көргештиң, чарашсынгаштың, шак ол шүлүктү бижээн мен. А ам бо шүлүктү алдыгы класска тургаш, «Сылдысчыгаш» деп солунга парлаткан бис. Ынчан ол «Көсчүгеш» деп бөлгүм тургустунган турган, Бай-Тал ортумак школазынга. Ооң удуртукчузу Салчак Зоя Хертек-ооловна, орус дыл болгаш чогаал башкызы. Ынчан бисти, алды класс, чеди класс өөреникчилерни шуптузун чыггаш, чогаалга сонуургалын илередип, «Көсчүгеш» деп бөлгүмнү тургускан. Ынчангаштың бистер ол баштайгы чогаалдарывысты ол бөлгүмге баргаш көргүскен бис. «Хар» деп шүлүүмнү база башкыга хынадырымга, харын амдыызында чаа бижип чоруур кижиниң ажырбас, ынчангаштың «Сылдысчыгаш» солунче чорудуп көрээлиңер деп, мынчаар сүмелээн. Ооң түңнелинде бистиң бо шүлүктеривис 1993 чылда «Сылдысчыгаш» солунга парлаттынган. Уттунмас улуг ак хар улай-улай бадып-ла тур, дашкаар үнгеш кылаштаарга, дадыр-дадыр, кыйырт-кыйырт. Бо мынчалдыр шүлүктү мынчалдыр-ла бижип эгелээн мен. Оон улаштыр ам «Көсчүгеш» деп турар бөлгүмге башкывыс бисти ам солун-сеткүүлге парлаткан шүлүктериңерни, солунну чагыдып алгаштың, шүлүктериңер үнүп бээрге-ле кескеш, бо мындыг хол-биле кылган номчугаштар кылыр силер деп даалга берген. Ынчангаштың алдыгы класс тургаш, бо бодум чурувушаан, солунга үнген чогаалдарны бо мынчаар чыпшырбышаан, мындыг хол-биле кылган раскладушканы азы номну, бичии номчугашты ынчалдыр белеткээн мен. Дыка солун-дур. Ынчаарга ол Бай-Тал школазынга тургустунган бөлгүмден, «Көсчүгеш» деп бөлгүмнүң чаштанчызы болган чей силер. Оон шүлүк бижиир күзел көстел үнгеш, шүлүктерни бижип эгелээн. Мен таныжып көөрүмге, силерниң бо «Хаяа билзек» деп номуңарда 8, 9, 10, 11 класстарга бижээн шүлүктериңер дыка бедик деңнелде бижиттинген. Дыл-домаа, ниити утказы, идейлиг утказы, улуг кижилер дег көрүжү, бойдус чурумалдары шупту мынчаан дыка шыырак кылдыр бижиттинген болуп турар аан. Ынчангаш ам силерниң ол үеде ол бөлгүмүңерге чеже кижи киржип турган ирги, башкыңар канчаар ажылдап турганыл? Сактып көрүңерем. Ол бөлгүмге чогум шуут бүдүн класс киржип турган. Мында ам ниитизи-ле алыр болза, 20 ажыг уруглар, чергелешкек классывыстан база өөреникчилер кээп турган. Ынчангаштың ниити шуут ам ниитизи-ле саны дээр болза, 30 хире кижи турган. 30 хире кижи. Ийе. Оон ол уруглар чоорту ам шилиттинзе, шилиттинзе, оларның аразындан чүгле эвээш кижи 11 класска чедир шүлүк бижип артып каан болуп турар. Оон чогаалдарны ам бөлгүмнүң ажылын башкывыс чарлаптар турган, кажан болурун. Бис ол хүн чедип келгештиң, кижи бүрүзү каш шүлүк бижип алганыл азы шүлүк чок-даа болза чедип келгештиң, бир өөреникчи шүлүүн номчуурга, ооң шуптузун сайгарар турган бис. Баштай номчуп таныжар, ооң соонда сайгарар. Башкывыс ам айтырар турган: «Баштай силер чугаалап көрүңерем, бо шүлүктүң дугайында кандыг чедер-четпестер бар-дыр, азы чүнү эдип аар болза эки-л» дээштиң. Мынчалдыр айтырар турган. Бис кажан чугаалап каапкан соовуста, башкы эң-не сөөлүнде боду түңнээр турган. Боду түңнээштиң, чижээлээрге, ам аяннажылгазын сагываан-дыр силер, аяннажылга мындыг болбас ужурлуг, бо мындыг болур дээштиң, аяннажылгазын эдип, артык сөстерни ап каап, таарышпас хире чүүлдерни, бо овур-хевирни тургузарда бо мындыг сөстер ажыглаары чедимчелиг, а бо сөстер чедимче чок дээштиң, мындыг Мынчалдыр-ла чедер четпезивисти мынчаар эдип берип тургаш, бистерни өөредип турган. Оон ам бөлгүмнүң кичээлдеринге кээрге, теорияны база чугаалап берип турган башкывыс биске ынчан 10 класс, 11 класс турувуста редиф деп терминнерин өөредип турган. Редиф. Дыка шыңгыы, шыырак өөредип турган. Ол үениң кижилери ам редиф дээрге чүл дээргезин айтырарга, ынчан харыылаар-даа бис. Ол үениң хамаанчок, амгы үеде-даа болза, редиф деп чүл дээрге, билир улус ховар болур боор. Харын Чөөн чүк улустарының шүлүк чогаалдарының аян тургузуун безин чижектей көргүзүп турган. Ийе. Демги. Ындыг-дыр. Ынчалдыр өөредип турган, ынчангаштың ол тургузуу кандыг болурул дээштиң, ниитизи-биле ол шүлүктүң негелдези кандыг болурул дээш өөреткештиң, бо мындыг негелде ёзугаар шүлүктен бижип шенеп көрүңерем деп база даалга берип турган. Ынчангаштың мен ынчан бо редиф хевиринге база шүлүктү бижиирин шенээн мен. Ол шүлүк бо чыындыда база кирген болуп тур. Ам мен көөрүмге, бо силерниң бо кылымал номчугаш, сый тудуп, номчугаш дээр бе? Мында көөрге, шүлүк бүрүзүнде чуруктарны ол утказының аайы-биле чуруп турган болуп турар силер аан. Чурууруңар эки болган-дыр аа, Айлаңмаа Былдырновна. Шуптузу ындыг, челээш дээште челээшти чурупкаан, «Сайлыкмаа» деп шүлүкте бо бичии ол ойнаар-кыстар чурупкаан дээштиң, «Каът аксы» деп шүлүүнде ол каът аксында дириг амытаннарның, үнүш-бойдузун шуптузун чурупкаан. Ынчаарга ам школадан тура-ла, өөреникчи тургаш-ла силер бүгү талалыг сайзыраңгай кылдыр өзүп келген мындыг-дыр деп чүүл билдинип турар аа. Бо шүлүктерни база башкывыс номну кылгаштың, кижи бүрүзү болдунар шаа-биле чурукту чуруп көрүңерем деп мындыг база даалгалар берип турган. Даалгалар бээрге, бистер база бо шүлүктүң утказынга таарыштыр бо чуруктарны чуруп турган бис. Бо чуруктарны шуптузун бодум чурупкан. Шуптузун бодум ам шүлүктерге таарыштыр, кандыг уткалыг боор болдур, силерге чечектерин, демгизинде чечектер чурааш, ам мында эдип турар куш дээштиң, шуптузун ынчалдыр таарыштыр чуруп турган мен. Харын чуруурун база сонуургап турган мен ол үеде. Ынчангаштың-на бо мындыг каасталгазын кылырынга чогум шоолуг ындыг улуг бергедээшкинге таварышпаан турган мен. Ынчангаштың чогум черле чуруурунга база дыка ынак турган мен. Чуруурунга, оон сундарлаарынга, самнаарынга дээштиң черле уран чүүлдүң аңгы-аңгы хевирлеринге бодум сонуургалдыг. Ийе, сонуургалдыг турган. Бир дугаар солунга парлаттынганы 93 чыл болду бе? Ийе. Ынчаарга баштайгы чогаалдың чырык көргени 93 чылда болза, бо чылын ам каш чыл болуп турар-дыр? 23 чыл. 23, 93. Бо шүлүк бижиир улустар ам санга багай, бо оозун санап чадап орар. 30 чыл болуп турар. Силерниң чогаадыкчы ажылыңарның эгелээнинден бээр 30 чыл болуп турар бо чылын. Улаштыр силер ам филология факультединге өөренип кирген болгай силер. Канчаар өөренип киргениңерниң кыска төөгүзүн база чугаалаптар силер. Мен чогум бодум школаны 99 чылда дооскан мен. Кажан бистер 11 класс турувуста, Тываның күрүне университединге филфак класс деп ындыг тыва дыл болгаш чогаалды ханы кылдыр өөредир лицей класс ажыттынган деп ындыг чарлал чедип келген. Ынчан ындыг чарлалды дыңнааштың, мен ам черле бодум база бодум күжүмнү шенеп көргеш, черле кандыг эвес дээш Кызылга чедип кээримге, тыва дылга диктант бижиир шылгалда болган. Ол филфак класс өөреникчилерни шилиирде, чедип келген кижи бүрүзүн албас, диктантыны эки бижээн кижилерни эрттирер болган. Ынчангаштың диктантыны эки бижээш, ол филфак класска өөренириниң эргезин чаалап алган мен. Ынчангаштың 11-ги класс тургаш, маңаа школаны улаштыр өөрени берген бис. Маңаа биске башкылар кээп турган, ол дээрге чижээлээрге математикавыстың башкызы физика-математика факультединиң деканы Надежда Маасовна турган, төөгүвүстүң башкызы эртем-шинчилел институдунуң эртем ажылдакчызы Чечек Чондановна турган, тыва дылывыстың башкызы Клара Бүргүлдеевна Доржу, тыва чогаалывыстың башкылары Мария Мыновна Күжүгет, Николай Шагдыр-оолович Куулар, амгы үеде Тываның улустуң чогаалчылары дээштиң бо мындыг улуг башкылар бисти хүлээп алгаш, башкылап, 11 классты доостурган. Ынчангаштың бистер 11 классты Тываның күрүне университединге ажыттынган ханым школа-лицей деп адаар ону, школа-лицейни дооскаш, аттестаттарны университетке дооскан деп алган бис. Ынчаар алган бис. Ам алыс-ла ала-чайгаар-ла силер ам филология факультединиң доозукчузу, өөреникчи болган чий силер. Ынчаарга улаштыр силер филология факультединче киргеш, ону дооскаш, ам эртем ажылы-биле бодуңарны холбап эгелээн силер. Эртем ажылының дугайында таныштырыптар силер бе? Филология факультедин дооскаш, 2004 чылда дооскаш, улаштыр ол-ла чылын «Россия чоннарының дылдары» деп ындыг аспирантураже дужаап кире алган мен. Ам чогаал биле эртем ажыл черле харылзаалыг, чүге дизе бир эвес чогаалдар чок боор болза, эртем ажылдары кылдынмас. Ынчангаштың кандыг-даа эртем ажылын шинчилээрде сөс-биле, эң ылаңгыя тыва дыл, чогаалга эртем ажылы кылыр улус сөс-биле ажылды чорудар апаар. Ынчангаштың маңаа дыка улуг сөс-биле ажыл, сөс биле чогаалдың харылзаазы көстүп келир болган. Ынчангаштың аспирантураже кире алгаш, Мира Викторовна Бавуу-Сюрюннүң удуртулгазы-биле «Тыва дылда ат оруннуг холбакчылар» деп темага эртем ажылын бижээш, ону Москва хоорайга Россияның эртемнер академиязының дыл институдунга камгалаан бис. Ынчангаштың аңаа филология эртемнериниң кандидады деп мындыг эртем чадазын камгалап алган мен. Оон дараазында улаштыр ажылдааш, тыва филология болгаш ниити дыл эртеминиң кафедразынга ажылдай бергештиң, бо ажылдарны улаштыр сайзырадып, эртем ажылдарын кылып, база чогаал талазы-биле эртем ажылдарын кылбышаан, база «Россия чоннарының чогаалы» деп ындыг, специальность деп чугаалаар ону, специальностька эртем адын база алган мен 2020 чылда. Ынчаарга силер ам эртем талазы, дыл болгаш чогаал талазы-биле быжыглаттынып камгаланган эртемден болуп турар силер. Ам көрүп көөрге, эртемден болгаш чогаалчы, чогаалчы болгаш эртемден деп ол угланыышкын чаңгыс кижиде канчаар каттыжып чоруурул? Эртем ажылы черле холбаалыг, бот-боттары чокта черле болбас болуп тур. Ам чогаалды сайгарарга, чогаалды сайгарып турда, ыяап-ла биске материал херек апаар. Ол материал дээрге-ле чогаалчыларның бижип каан шүлүктери, чечен чугаалары, тоожулары, романнары дээш, ниитизи-биле алырга, чогаалчының бижип каан чогаалы болуп тур. Ынчангаштың бот-боттары шуут тудуш, сырый, ындыг. Дыл эртемдени кижиге тыва чогаалчыларның чогаалы чемиш болур чүве. Ийе, чемиш болур. Чемиш болур, үрезин болур. Ол эртем чадазын чедип алырының аргазын берип турар улуг материал болуп турар. Ынчаарга ам кайызы чая базып турар силерде, эртемден бе азы чогаалчы бе? Баштай ам бо чогаал бижиирге, эң ылаңгыя школага тургаштың, ам 200 ажыг шүлүктер бижээн болган мен. Санап көөрүмге, ол школачы үелеримде шуут бо шынап-ла шүлүк бижииринге сундуга бергеш турган мен. А амгы үеде дээр болза, амгы үеде ам эртем ажылы шала чая базып турар. Чая базып турар. Ийе, ындыг болуп тур. Мындыг айтырыг бар, ынчаарга бир эвес делегей кырынга чогаал талазы-биле чүү-даа артпас-тыр, дүрген камгалап ал дээр болза, чүү деп чогаалды камгалап аар силер? Мен болзумза, бир дугаарында тыва литературада классиктиг чогаал апарган Кызыл-Эник Кудажының «Уйгу чок Улуг-Хем» деп чогаалды бир дугаар камгалап алыр. Камгалап аар силер. Чүге? Чүге дизе ам бо «Уйгу чок Улуг-Хем» деп чогаалда, «Уйгу чок Улуг-Хем» болгаш Степан Сарыг-оолдуң «Аңгыр-оолдуң тоожузун». Ийи чогаал камгалаар. Ийи чогаалды адаар мен. Чүге дизе шак ол «Аңгыр-оолдуң тоожузу» дээрге бо үеге чедир бодунуң утка-шынарын чидирбээн, дыка үнелиг, тыва чоннуң, амгы үеге дээш ынаар-ла тыва чоннуң энциклопедиязы деп санап болур чогаал болуп турар. А Кызыл-Эник Кудажының «Уйгу чок Улуг-Хем» дээрге база бүдүн бо тыва чоннуң амыдыралын, төөгүзүн, бүдүн эпоха дургузунда төөгүзүн көргүскен дыка үнелиг чогаал. Ынчангаштың роман-эпопея деп мындыг жанрга бижиттинген. Тыва чоннуң ёзулуг сагыш-сеткилиниң байлаа сиңген, культуразын көргүскен, ёзу-чаңчылдарын, аас чогаалының сүзүүн бо чогаалдардан көрүп болур. Чогаалчы бооп төрүттүнүп кээр чүве бе азы чогаалчы кылдыр хевирлеттинип кээр чүве бе, силер чүү деп бодаар силер, Айлаңмаа Мылдыргыновна? Чогум кижиге черле чаяан, чүү-даа ажылга черле кижиге чаяан бар болза, улаштыр ону сайзырадып болур. Ынчангаштың кижиниң черле ындындан чогаал бижиир чаяаны черле турар ужурлуг. Амгы үениң бистиң тыва литератураның, чечен чогаалының сайзыралын кандыг байдалда чоруп турар деп бодаар силер? Амгы үеде чогум ам чогаалывыс, тыва чогаал бурунгаар хөгжүп турар, ынчалза-даа ам ниитизи-биле алыр болза, шүлүк бижиир кижилер көвүдей берген болуп турар бо талазы-биле. А проза бижип турар авторлар чогум барын бар, ынчалза-даа шүлүк бижиир кижилер көвүдеп турар. А ол шүлүк бижип турар авторларның аразында шүлүктери шору эки-даа, а чамдыктарын шүлүк деп санап-даа болбас мындыг чогаалдар үндүрүп турар авторлар база бар. Ниитизи-биле алыр болза, чогум тыва чогаал бурунгаар дөмей-ле хөгжүп турар. Ынчалза-даа ам бо амгы үеде үнүп турар чогаалдарның деңнелин эки сайгарып көрүп, четпестерни эдер болза эки. Эр чогаалчылар биле херээжен чогаалчыларның чогаалдарының аразында ылгал бар деп бодаар силер бе? Херээжен, орус литературада болза женская поэзия, бисте болза херээжен кижиниң шүлүк чогаалы деп мындыг билиишкин, орус литературада ындыг билиишкин бар болуп турар. А бистиң чогум сайгарылгада чогум улуг ылгалды амдыызында мен болза көрбейн турар мен, ынчаар сайгарып турарын. А силер чүү деп бодаар силер? Эр кижиниң чогаалында, херээжен кижиниң чогаалында ылгал бар боор бе? Чогум черле ылгал турар. Чүге дизе херээжен кижилерниң чогаалдары ам колдуунда-ла уян чүүлдер хөй болур, уян ындыг хээрек сагыш-сеткилди илереткен. А эр кижилерниң черле ам тура-соруктуг, кадыг-быжыг болур болгаштың, ам делегейже көрүүшкүнү, ооң соонда лириктиг маадырны чуруп турары, овур-хевирлер тургузарында ылгалдар бар. Силерниң шүлүк чогаалында көөрүмге, төрээн чер-биле харылзаа дыка күштүг кылдыр илереттинген болуп турар. Бо номуңарны сайгарып көөрүмге, бодуңар чүү деп бодаар силер? Кайы угланыышкыныңар күштүг деп бодаар силер? Бодум база ынча деп бодаар мен. Бойдус-биле харылзаа, ооң соонда бойдуска тураскааткан шүлүктер хөй. Чүге дизе ам бичиимден тура-ла ындыг чараш чурумалдыг черлерге өзүп келген, чай боорга-ла, дуу ол дыка ырак, ырадыр көже бээр ындыг даай-авам турган, малчын. Ол даай-авамның аалынга барып, шуут кижи бойдус-биле шуут тудуш ынчалдыр чайны эрттирер. Шуут үнүп бээрге-ле, даштын ам кажаа артында ында те, чуңма харап келир турган, дыка чараш черлер. Ооң соонда ам чүгле ол эвес, арга иштинче кирерге, ында тооргу-даа халып турар турган. Ынчангаш кижи ам боду карак-биле көрүп, бо кулаа-биле дыңнап чораан болгаштың, бойдус-биле харылзаалыг шүлүктерни ала-чайгаар-ла бижип турар болу бээр. Ынчангаштың ындыг шүлүктерниң хөй болган чылдагааны ында болуп тур. Ынчаарга бо силерниң номуңарда чамдык ындыг лириктиг шүлүктер бар. Дыка ажыт-чажыт чок, сеткилин илередип каан. Артында бичии өөреникчи тургаш безин аан. Бодунуң иштики сеткилин ажыдыптарга, эпчок эвес бе? Азы улустар канчаар хүлээп алыр ирги деп коргуушкун силерге турган бе? Кижи ам чогаал бижип тургаш, чон мону та канчаар хүлээп алыр ийне, ам мени-даа мынча дий бээр ийне, азы чок болза эпчок сөстер чугаалай бергей бе, мону мынчаар бижип каарымга, улус мени мынчалдыр өскээр, канчаар көре бергей дээн хевирлиг чүүлдерден кижи чогум чалданмас болза эки. Чүге дизе чогаалды хүлээп көөрү кижи бүрүзүнүң аңгы-аңгы боор. Чогаалга кижи чүгле бодун эвес, а өске амыдыралдан алган чүүлдерни чуруп бижип каап болур. Чүге дизе амыдыралда бар чүүлдерни өттүндүр бижип каап база болур. Ол өттүнүүшкүн теориязы деп чүүл черле турган. Аристотель үезинден бээр-ле, ынчангаштың теория подражания дээр, өттүнүүшкүн теориязы. Чогаалчы кижи амыдыралда бар чижектерни көрүп тургаш, чогаалдарны бижиир. Ынчангаштың шак ол чүүлден кижи эгенмес, чалданмас болза эки. Бир эвес ынчалдыр өске улус: «Бо улус кижини та чүү дей бээр ийне?» деп ындыг бодалдар бодаар болза, кижиниң ам чогаал бижиири, чаяаны кызыылап, чогаал бижиири-даа соксай берип болур. Болдунмас деп. Болдунмайн. барып болур. Болдунмас. Ёзулуг шүлүкчү кижиге ындыг бодал бажынга-даа кирбес ышкаш. Ийе. Оон ыңай ам силер дүжүңерде шүлүк бижээн силер бе? Дүжүнде хөлчок чараш шүлүктү бижип алгаш, оттуп кээрге, сактып шыдавас ындыг чүүлдер турган бе? Ындыг таварылга чогум тургулаан. Бир-ле катап дүжүмде дыка чараш ындыг челээш өңү үнүп турар дагны чүнү көрген турган мен. Ону көргештиң дыка чарашсынып турар мен бодум дүжүмде. Ооң соонда оттуп кээримге, дүжүм болган. Оон шак ол чүүлдү ана бодавышаан, ынчан «Челээш» дээш шүлүк база бижип алган. Дүжүңерде кирген болуушкун идигни берген болуп турар. Идигни. Шүлүктүң төрүттүнеринге. Ынчаарга дем шүлүкчү кижи шүлүк бижип алгаштың парладып алган-дыр, че номун үндүрүп алган. Ол дээш менээргенип, чарлаттынып, көөргеттинип болур бе, чүү деп бодаар силер? Чоргаарланып бодунга дээн хевирлиг. Кижи ам номну үндүрүп алгаштың боду ам менээргенип болбас. Чүге дизе ном үнүп кээрге, чон ону көрүп, номну номчааш, аңаа чон боду үнелелди бере бээр. Ынчангаштың аңаа ам бо номну номчуп көрүңер, ында сыгаттынып, ындыг чүүлдер кылганда ажыы чок деп бодаар мен. Чүге дизе бир эвес эки номну бижип каар болза, чон боду-ла бодунуң үнелелин бере бээр. Ынчангаштың ол ном чылдар өттүр салгалдарже дамчып кээр. Силер ам студентилер-биле ажылдап турар-дыр силер. Студентилерге бодуңарның кады, силер-биле ажылдап турар, кады курс ажылы бижип турар, диплом ажылы бижип турар ындыг сургуулдарыңарга кандыг темалар берип каар силер? Бодуңарның бодалыңар-биле берип каар силер бе, азы ол сургуул, студент кижиниң бодалын база өөренип көөр силер бе? Черле кандыг, чижеглей кандыг темалар ап турар силер сайгарылга ажылында? Чогум курс, диплом ажылы бижиир студентилерге баштай боттарынга даалга бээр бис. Силерниң боттарыңар кандыг теманы сонуургап тур силер, чүү талазы-биле бижиксеп тур силер дээш, шуптузун баштай тодарадып алгаштың, ооң соонда ам студентиниң бодунуң бодалын барымдаалап көрбүшаан, темаларны берип турар бис. Харын ам бо чоок үеде бистер Шаңгыр-оол Суваңның, чижээлээрге, «Кижи халавы» деп турар бо үндүрген тоожузунда проблематиканы чырытканы дээн хевирлиг. Оон аңгыда амгы үениң үлегер домактары болгаш чечен сөстери, оларның дылының талазы-биле, тургузуунуң талазы-биле онзагайлары дээн хевирлиг мындыг темаларны берип турар бис. Чүге дизе ам үениң аайы-биле база чогаалдар сайзырап олурар. Ынчангаш бо темаларны тургузарда база амгы үениң айтырыгларын өөренип көрүп турар бис. Уругларны бичии чажындан тура шүлүк дыңнап, шүлүктү номчуп, шүлүктү үнелеп өөредир дизе, чүнү канчалза эки деп бодаар силер? Амгы үеде ол дээрге улуг айтырыг болуп турар. Ийе. Кандыг сүме бериксээр силер? Ада-иелерге, башкыларга дижик. Канчалза эки-ле черле, бо улуг, аарышкылыг, амгы үениң бир улуг айтырыын шиитпирлээр дизе? Ийе, бо амгы үениң бо айтырыы, уругларның номчуттунары багай апарган деп турар чүүлдерни ам ада-ие өг-бүлезинге баштай шиитпирлеп алыр болза эки. Чүге дизе өг-бүлезинге ам хостуг үезинде уруглар-биле кады олуруп алгаштың номнарны ажып, номчуп, шүлүктерни чараш кылдыр номчуп берип, бичии-даа уругларга тоолдарны номчуп берип, уруглар-биле кады чогаалдарны база сайгарып, өөренип көрүп турар болза, ынчан ам кандыг-даа бо уругнуң мээ-медерелинге чогаал номчууру база дыка ажыктыг чүүл-дүр, ынчангаштың чогаалдан кижи хөйнү өөренип алыр деп ынчаар медереп билип алыр чүүл көстүп келир, тыптып келир. Ынчангаштың шупту чүүл өг-бүледен эгелээр. Өг-бүлезинге тыва номнар, ам садып турар номнар база хөй-дүр. Номнарны садып алгаштың, уругларга тааржышкан номнарны, бичии уругларга, бичии чаштарга бижиттинген шүлүктерниң номнарны садып алгаштың, номчуп берип, өөредип турар болза, черле ам уруг канчап-даа бодунуң дылынга чугааланыр, бодунуң чогаалын сонуургаар ындыг күзелдиг апаар. Сөөлгү садып алган номуңар, кандыг ном садып алган силер бодуңарга? Мен ам бо сөөлгү садып алган номум дээрге Эдуард Мижиттиң «Амыдырал, амыдырал» деп турар номун бодумга садып алган мен. Бо ном бо 2023 чылдың эгезинде чырыкче үнген. Чогум бодум ол «Амыдырал, амыдырал» деп турар бо тыва литературада эң-не баштайгы шүлүктээн роман солунга үнүп эгелээрге-ле, эгезинден тура төнчүзүнге чедир номчаан мен. Ынчангаш черле ам ном үнүп кээрге сонуургааш, бо чаа номну садып алган мен. Ам ол дээрге шынап-ла онзагай болуушкун болган бистиң тыва литературада шүлүктээн роман деп. Көстүп келген. Ийе. Ынчаарга мындыг айтырыг бар. Силер өске чогаалчыларның чогаалдарын кайы хире номчуур силер черле? Өске коллегаларыңарның чогаалдарын номчуур силер бе, азы херекке албас силер бе? Мен ам черле номнар үнүп кээрге, кандыг ном үнүп келген ирги дээш, черле сонуургап номчуур чордум. Кезек-кезек үе болгаш-ла Тываның ном үндүрер чериниң дем садыынга чеде бергештиң база сонуургаар мен. Адыр ам кандыг ном үнүп келген эвес дээштиң. Ынчангаштың черле сонуургап көрүп, бодум база садып алгаш, номчуур чордум. Чүге дизе бир эвес кижи ам өске чогаалчыларның чогаалдарын номчуваска, улаштыр сайзырап шыдавас, бодунуң делегейже көрүүшкүнүн база алгыдып шыдавас болуп тур. Тыва чечен чогаал кайы хире сайгартынган деп бодаар силер? Литература талазы-биле черле бистиң сайгарылгалар, эртем ажылдары кандыг байдалда турар, моон чүнү канчалза эки деп айтырыгга харыылап көрүңерем, Айлаңмаа Мылдыргыновна. Амгы үени биле, ам амгы үеде алыр дээр болза, ооң мурнунда бистер ам тыва литературада үш улуг, тыва чогаал шинчилээр эртемде үш улуг кит бар деп ынчаар өөренип турган бис. Ол дээрге тыва шүлүк чогаалының талазы-биле Доржу Сенгилович Куулар, тыва проза талазының талазы-биле, проза чогаалын шинчилээр талазы-биле Мария Андреевна Хадаханэ, база тыва шии чогаалын сайгарары-биле Антон Каваевич Калзаң. Амгы үеде бо чогаал шинчилекчилеринге немей ам-даа чогаал шинчилеп турар салгал бар. Тыва шүлүк чогаалын ам-даа улам ханы кылдыр шинчилеп турар эртемден Уран Алдын-ооловна Доңгак. Уран Доңгактың ам «Тувинское стихосложение» деп турар дем ол монография ному база үнген. Амгы үеде ам-даа бо эртем ажылын уламчылап турар деп билип турар мен. Оон аңгыда ам Уран Алдын-ооловна чүгле ол эвес, черле ниитизи-биле тыва чогаалга хамаарышкан эртем ажылдарын кылып чорудуп турар. Тыва ожук даштарының дугайында ханы улуг шинчилел ажылын Людмила Мижит кылган. Людмила Салчаковна база-ла амгы үеде эртем шинчилел ажылдарын ам-даа уламчылап турар. Тыва чогаалдың укталган дөзү аас чогаалы болгаш тыва мифтер дугайында улуг эртем ажылдарын Зоя Байыровна Самдан кылган. Амгы үеде база эртемден бо ажылдарын уламчылап турары база биске дыка улуг ындыг, тыва чогаалдың шинчилелиниң оруун ам-даа улам делгемчидеринге улуг дөгүм болуп турар. Тыва роман дугайында элээн улуг статьяларны Сайлыкмаа Салчаковна Комбу бижээн. Оон аңгыда ам база-ла бо роман дугайында эртем ажылдарын Родион Доңгак база элээн ханы кылган деп ынчаар билип турар бис. Оон аңгыда ам чүгле бо адаан эртемденнерден аңгыда Василий Савырович Салчак база тыва чогаалчыларның дем портреттерин сайгарарынга дыка улуг үлүг-хуузун киирип турар деп ынчаар билип турар бис. Оон аңгыда чүгле ол эвес, ам бо Тываның күрүне университединде тыва филология болгаш ниити дыл эртеминиң кафедразында башкылар база ол эртем ажылдарын ам-даа бо Мария Амын-ооловна база уламчылап турар, аңгы-аңгы айтырыгларны сайгарып кылып. Уруглар чогаалы. Уруглар чогаалынга хамаарыштыр Екатерина Тамбыевна Чамзырынның үндүрген монографиязы бар. Уруглар чогаалын ам-даа эки шинчилээр болза эки деп ынчаар бодап турар бис. Чүге дизе ам Екатерина Тамбыевнаның тускай шинчилелинден аңгыда уруглар чогаалынга хамаарыштыр сайгарылгалар арай-ла эвээш болуп турар. Ынчангаштың ам тыва чогаалды шинчилээр ажыл ам-даа чогум чаңгыс черде турбайн турар, ам-даа бурунгаар база хөгжүлделиг болуп турар. Ындыг-дыр, четтирдивис. Ам мындыг, силерден мындыг блиц айтырыглар салыр мен, кайызын шилип аарын чугаалаар силер. Төнчү чок турар кылдыр чүнү шилип аар силер? Чай азы кыш? Чай. Чай. Шай азы кофе? Шай. Шай. Театр биле библиотеканың? Библиотека. Далай азы даглар? Даглар. Даглар. Душ, ванна азы чунар-бажың? Чунар-бажың. Ном азы социал четкилер? Ном. Аъш-чем азы арага-дары? Аъш-чем. Дээн хевирлиг-дир, чаа. Ынчангаштың ам силерниң бо силерниң-биле чугаалажырга, мындыг айтырыг база бар. Силер чогаалчы кижи болганыңарда, чүнү бижииринге белен ил? Проза азы шүлүк чогаалы? Ам меңээ чогум шүлүк чогаалын бижиири проза чогаалынга деңнээрге чиигээр. Ам даалга берген дижик силерге, романдан азы шүлүглелден бижи дээн болза. Шүлүглел. Шүлүглел дишли бар. Бир эвес детектив азы фантастика дээн болза. Фантастика. Фантастика. Чүге дээрге силерниң бо кылымал, бичии сыйык ба, номчугаш дээр бе? Бо номчугашта Африкага чораан. Чорааным деп бичии фантастиктиг чечен чугаа бар чорду. Ол школага бижип турган силер бе? Ийе. Чогаадыг чарлы эле. Ийе, канчанган ону бистер география кичээлин өөренип тургаштың, дем ол Африка чурттарының дугайында өөренип турган түңнелинде канчанган бажыңымга дыжуу херек болган аан. Ынды Африканы дыка сонуургап турган мен чаа ол география кичээлдерин, ынчангаштың ындыг чүүлдү мен бичии-ле фантастиктиг хевирге бижип көрейн адырам дээш бижип турган чүүлдү. Ийе, дыка чаптанчыг. Ол каш класска турганыңар ол? 8 класс. 8 класска тургаш. Чогум оон аңгыда тоолдар бижиирин база шенеп турган бис ол 6 класс, 7 класс үезинде тоолдар. Оон соонда тоолдардан аңгыда уран хензигбейлер деп миниатюралар база бижиирин 10-11 класс тургаш шенеп турган бис. Миниатюраларны. Силерниң ол бөлгүмүңер черле дыка эки угланыышкынныг ажылдап турган деп чүве көскү болуп тур ышкажыл. Ындыг-дыр, ам ынчаарга силер үгү силер бе азы хамнаарак силер бе? Хамнаарак. Эрте турар. Четтирдивис, Айлаңмаа Мылдыргыновна. Бөгүн бистиң дамчыдылгавыска башкы, шүлүкчү, эртемден, филология эртемнериниң кандидады, Тываның күрүне университединиң доцентизи, Тыва Республиканың Чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү Айлаңмаа Мылдыргыновна Хертек Соян киришкен. Четтирдивис. Ынчангаш бөгүн бо дамчыдылгаже чалааныңга өөрүп четтирдим, Мария Мын-ооловна. Тыва чечен чогаалывыс хөгжүп турар болзун. Ам-даа хөй чогаалчыларның аттары тыва литературага немежир-ле болзун деп йөрээлди салыр-дыр мен. Четтирдим, ужурашкыже байырлыг. Бөгүнгү дамчыдылгавысты мооң-биле доозар-дыр бис. Чечен чогаалга ынак болуңар, тыва чечен чогаалды номчуп чоруңар, үнелеп чоруңар деп силер-биле байырлажыр-дыр бис.